Karena apa yang diriwayatkan, annahu sallallahu alaihi wasallam shalla rak'ataini ba'dal asri, faqila lahu, "Ama nahaitana an hadza?" Faqala, "Huma rak'atani kuntu usallihima ba'da zuhur, fasyaghalani anhumal wafdu." Artinya bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam salat dua rakaat sesudah salat asar. Imbah sembahyang asar, Nabi sembahyang dua rakaat sunat. Lalu ditanyakan kepada beliau, "Tidakkah engkau melarang kami dari ini?" Maka pian melarang kami sembahyang sunat imbah asar, napa pian sembahyang imbah asar? Beliau bersabda, "Kedua rakaat itu adalah dua rakaat yang selalu saya kerjakan setelah zuhur. Lalu utusan dari negara lain menyibukkan saya dari dua rakaat itu." Jar Nabi, dua rakaat nang imbah asar nitu adalah dua rakaat mengkada ba'diyah zuhur nang kada sempat tagawi. Imbah sembahyang zuhur, Nabi kita kadatangan tamu. Kadatangan tamu, otomatis ba'diyah zuhur kada sampat diperbuat sidin. Nah, imbah sembahyang asar, sidin kada ba'diyah zuhur tadi. Jadi boleh aja artinya kita mengkada sembahyang sesudah asar itu. Hadis ini memberi dua paidah, dua pengertian. Satu, kemakruhan itu makruh sembahyang imbah subuh, makruh sembahyang imbah asar, makruhnya makruh tahrim. Arti makruh tahrim ini haram, berdosa, dan kada sah sembahyangnya. Sembahyang sunat imbah asar, imbah subuh, haram dan kada sah. Kemakruhan itu terbatas pada salat yang tidak mempunyai sebab. Kada boleh sembahyang imbah asar, kada boleh sembahyang imbah subuh. Itu kalau sembahyangnya kada mempunyai sebab. Kalau sembahyang mempunyai sebab, kada jadi masalah. Misal kita imbah asar, imbah asar baudu, baudu, tuntung baudu, sembahyang dua rakaat sunat wudu, walaupun imbah asar, kada jadi soal, karena sembahyangnya sembahyang yang punya sebab sebelumnya, punya sebab sebelumnya. Kemakruhan itu terbatas pada salat yang tidak mempunyai sebab. Termasuk sebab yang paling lemah adalah mengkada salat sunat. Kada sembahyang duha tadi aur. Kada sembahyang duha. Imbah asar hanya ada waktu puang. Nah, mengkada sembahyang duha kada jadi masalah karena ada sebab sebelumnya. Termasuk sebab yang paling lemah adalah mengkada salat sunat. Karena para ulama berbeda pendapat mengenai apakah salat-salat sunat itu dikada. Itu khilaf ulama. Ada mengatakan sembahyang sunat tu kada perlu dikada. Ada mengatakan sunat dikada. Apabila ia melakukan seperti apa yang tertinggalkan, terliwati waktunya, apakah menjadi kadaan? Menjadi kadaan, nang terliwati waktunya. Apabila kemakruhan itu hilang dengan sebab yang paling lemah, maka lebih pantas kemakruhan itu hilang dengan masuk masjid, karena masuk masjid adalah sebab yang kuat. Imbah asar, sembahyang kipayah di masjid, nah, tahiyatul masjid, kada jadi masalah, karena ada sebabnya, masuk masjid sebabnya. Lalu sembahyang tahiyatul masjid. Kecuali sengaja. Nah, sengaja mengintai-ngintai. Nah, itu nang kada bulih. Waktu masih banyak haja nang puang, banyak. Kaina gin mangkada aku. Imbah asar haja mangkada. Nah, menyenghaja meletakkan sesuatu ke waktu nang makruh, nah itu kada bulih. Amunnya memang kada ada kesempatan lagi misalnya, nah diandak ka imbah asar, itu kada apa-apa. Contohnya lagi, kita aur-aur, bangun guring, baudu segala macam, orang kamat sembahyang subuh atau kamat sembahyang asar. Nah, mana kita gawi dahulu, umpat bajamaah sembahyang asar. Nah, sunat asar, sunat subuh, kaina manggawi imbah sembahyang subuh, imbah sembahyang asar. Nah, itu kada jadi masalah. Amun kulir, nah ini nang kada bulih. Orang bang, ada duduk ha. Orang sembahyang kabliyah, kaina ku kada aja imbah asar, nah ini nang kada bulih. Manyanghaja maandak waktu ke tempat nang waktu kada bulih nitu. Oleh karena itu, salat jenazah tidak makruh apabila ada sembahyang jenazah. Kada makruh imbah asar karena ada punya sebab. Tidak makruh salat gerhana dan istisqa pada waktu-waktu ini karena salat-salat itu mempunyai sebab. Pas imbah asar gerhana matahari, nah, sembahyang sunat gerhana kada jadi masalah karena ada sebab sebelumnya. Amun sembahyang sunat mutlak, nah kada boleh imbah asar imbah subuh. Sambahyang istikharah kada boleh imbah asar imbah subuh. Sambahyang hajat kada boleh imbah asar imbah sambahyang subuh. Sambahyang hadiah kada boleh imbah asar imbah subuh karena kada ada sebab sebelumnya. Nah, hadis tadi yang kedua mengkada salat-salat sunat. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkadanya. Nabi kita mengkada sembahyang ba'diyah zuhur karena kesibukan, karena ada tamu, karena ada apa, kada talaksana sembahyang ba'diyah zuhur, sidin kada imbah asar. Berarti Nabi kita mau mengkada sembahyang sunat. Kalau sembahyang sunat ini kita disuruh mengkada, apalagi sembahyang fardu. Mengkada salat-salat sunat karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkadanya. Dan kita mempunyai teladan yang baik pada beliau. Dan Aisyah radhiyallahu anha berkata, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ghalabahu naumun aw maradun falam yakum tilkal lailata shalla min awwalin nahar itsnatai asyrata rak'atan. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila terkalahkan oleh tidur, artinya taguringan atau sakit dan beliau tidak mendirikan malam itu. Malam sidin taguringan. Begitu bangun sudah subuh. Atau sidin malam sedang sakit, kada kawa beribadah. Maka beliau salat 12 rakaat dari awal siang. Mengkada sembahyang malam.